K'aleen taq was nuchaaq', nqak'am taq chaloq aweh i b'iral chi riij taqe kamanik k'ahchi' rub'anam i Poqomchi' Molaab' chi riij i qaq'orb'al eh qawa'riik. Naqatoq'aam peet ruuk' i tinamit Munchuh. Aha' nkik'am chaloq qeh jenaj xoy q'orik, qab'iraj taq. K'aleen taq chawunchelaal, nq'orom jenaj xoyomaj q'orik reh nutinamit Munchuh. K'aleen maam, k'aleen k'een, suq laj wih'ik, suq laj k'acharik, chapahqaaj chiwach ayuq', chiwach ak'ixkaab'. Ntyox maam, ntyox k'een, q'iij saqom tiyew k'uxik reh nutinamit Santa Cruz. Ntyox taq aweh. Nqajala'eej reh i k'ijool yu'naak qoh'ooj pan tinamit Tamahun. Aha' re' taqe cholineel nakik'uhtaam jenaj b'an k'uhtanik chi riij mayejinik wiik' ha' eh iwik. Qaka'yeej taq. K'aleen taq chawunchelaal, re' hoj nqak'am chaloq i ruwachil nki'an chaloq qamaam qati't najtir q'iij chaloq reh jutz'ub'inik. Yu'naak naqaqopom i quhtz'ub' ruuk' taqe i wuch'ihil nekiyik' chaloq. Yu'naak naqaqopom i relb'al loq i q'iij. Je' wo' hoj i wuch'ihil naruqopom i rokb'al i q'iij. Je' wo' hoj i wuch'ihil naruqopom i relb'al teew. Je' wo' hoj i wuch'ihil naruqopom i rokb'al teew. Re' wuch'ihil naruqopom i ruk'ux taxaaj. Je' wo' i wuch'ihil naruqopom i ruranma i ak'al. Naqajlam i q'iij re' yu'naak re' wilkooj wii' yu'naak re' Kaan. 1 Kaan, k'uyu'l Kaan, 3 Kaan, 4 Kaan, 5 Kaan, 6 Kaan, 7 Kaan, 8 Kaan, 9 Kaan, 10 Kaan, 11 Kaan, 12 Kaan, loq'laj 13 Kaan. Ayu' xqako'laj wach, ntiyoox taq aweh, i xqak'am chaloq i rik'uhtalil wach taqe loq' nik' wach nki'an chaloq najtir q'iij. Ntiyoox taq aweh, xatab'eej taq i xab'iraj taq. K'aleen taq aweh chawunchelaal, nik' nimaal taq i wilkaat ayu'. Chiwach i loq'laj rokal q'iij yu'naak, naqilom nik' wach i mayejinik nb'an chi naah aha' wilik i loq'laj santo laj ixiim inooj pan ak'al. Chupaam chaloq i najtir cho q'iij nik' wach i kikanaam i qatuut qajaaw, qamaam, qati't, qak'een, re' keh xa nkiyeew wo' cho rajaawriik aha' wilik i qak'achariik ruuk' i ixiim. Eh ru'um aj re', chiwach i loq'laj q'iij yu'naak naqilom nik' wach je' ajwaal wach i mayejinik chi naah i loq'laj ixiim reh noq narojiik chupaam i loq'laj ak'al. Ajwaal wach noq taqe re' k'ijool i q'ahxoq aha' wilik i k'ahchi'keeb' yu'naak chi soon. Ajwaal noq re' keh ch'iklik kik'ux, ch'iklik kikánima, ruuk' aha' wilik i ransil i rax yuuq', aha' wilik i ransil i rax chee', kich'ikaam kik'ux ruuk' i rokiik i q'iij, kich'ikaam kik'ux ruuk' i reliik i q'iij. Ru'um noq qeht'aliim noq aha' wilik i k'ahchi' b'anooj, k'ahchi' rib'anariik yu'naak, ma' re' ta k'o'nik. Chi wo' jariik rik'am chaloq chi qap chupaam i qak'achariik, aha' wilik i ixiim narojiik chupaam i loq'laj ak'al. Ajwaal wach noq naqareqem chi riij, ajwaal wach noq naqanab'eem, noq re' ixiim qak'achariik, re' ixiim riye'el qakowiil, re' ixiim riye'el qaanima. Eh ru'um aj re', ma' ne ta rib'an chi xa pan sa'al, ma' ne ta rib'an chi xa pan k'o'nik, nenooj chupaam aha' wilik i rak'aleel. Chi wo' jariik iraaj riq'orom, aha' wilik aj re' i ju'jun chi nik' wach ixiim. Qanab'eej taq, qareq taq chi riij noq re' q'an ixiim, re're' iraaj riq'orom aha' wilik i nokik wii' q'iij noq xa nsaqominik chik i rokiik i q'iij, xa q'an holohik chik i loq'laj q'iij, re're' iraaj riq'orom qeh aha' wilik i q'an ixiim. Eh chupaam i rik'achariik i winaq i riq'or qeh noq re're' i nye'wik i ransil, y re're' i nye'wik ruti'jolal. Re're' aj re' nqareq chi riij aha' wilik i q'an laj ixiim. Ma' k'isiin ta holwachiil i riyew qeh yuuq' k'ixkaab' ru'um noq i riyew wo' qeh aha' wilik i saq laj ixiim. Chi jariik iraaj q'orom i saq laj ixiim, chi re' noq i nesjik chaloq i q'iij, xa saq potz'ik chik i loq'laj q'iij i neel chaloq, re're' iraaj q'orom qeh aha' wilik i loq'laj saq laj ixiim. Eh chupaam i riti'jolal i winaq, pues, chi qunchelal qeht'aliim noq re' qab'aqil saq. Re're' iraaj riq'orom qeh, re're' iraaj rik'uhtaam qeh aha' wilik i ma' k'isiin ta holwachiil laj saq laj ixiim. Wilik wo' kaq, i naq'or na taq aweh hat, xa je' wili, xa ma'xta raaj q'orom, wilik iraaj riq'orom. Re're', re' kaq, pues, raaj q'orom aha' wilik rikik'eel i jenaj chi k'achareel chupaam i chuwach ak'al, re' kaq i qakik'eel. Eh riq'or wo' también, nqilow chi riij aha' wilik i loq'laj q'eq laj ixiim, ma' k'isiin ta holwachiil. Chi qunchelal aha' wilik i qohasjik chuwach i loq'laj ak'al wili, nik' wo' noq re' q'iij i nasjik, eh rimol wo' chik riib' nq'equmrik, eh chupaam i qak'achariik re' hoj k'achareel, pues, na xohasjik, eh yu'naak nqaaj ta na ma' nqaaj naqaponik chupaam i riq'ijil noq naqakimik. Re're' raaj q'orom aha' wilik i q'eq laj ixiim. Eh riq'or wo' qeh hoj también noq re' hoj nqareq chi riij aha' wilik riq'eqiil i rismaal qanaah, aha' wilik riq'eqiil, aha' wilik i paam i naq' wach ju'jun chi k'achareel. Yu'naak nqil taqe loq'laj q'ahxoq wili noq re' keh kixukaam kiib' chi reh noq ajwal wach noq nakiketem taqe ju'jun chi kamanoom, reh noq re' taqe kamanoom wili ma' ne ta nkik'raaj i nuhmik, ma' ne ta nkik'raaj i chiqchi'eel, ajwal wach noq nakiketariik reh. Eh re' ta naq ixiim wili aha' wilik i narojiik pan ak'al, ata naq ma' neriket i tz'ok, ata naq ma' neriket taqe kuk' chikop, re' ta naq nekiketwik reh chikop, re' ta naq i ju'jun chi wach i chee'. Eh noq re' loq'laj ixiim narojiik pan ak'al, ma'xta nenb'anik reh. Ajwal noq re' loq'laj kakaaw narojiik chupaam aha' wilik narik'em i k'achareel, re're' wilik wo' raaj q'orom reh noq re' aha' wilik ixiim, ma'xta nerik'ul, ma' ne ta nmohrik eh ma'xta chi jariik nerik'ul chaloq chupaam i loq'laj ak'al wili. Ajwal chi noq re' taqe loq'laj k'achareel reh nakiketem, aha' wilik ju'jun chi ajiwal, reh noq ma' ne ta nkik'raaj i nuhmik eh reh noq ma' ne ta wo' nkik'raaj i chiqchi'eel. Re' aj re' wili k'ahchi' qak'uhtaam taq aweh chawunchelaal nik' nimaal taq wilkaat ayu', qareq ta naq chi riij noq re' ju'jun chi ixiim wilik i raaj q'orom, re' ta naq Ajaaw, re' ta naq re're' nwih'ik pan qánima, re' ta naq re're' nwih'ik chupaam i qak'achariik, eh nik' b'an noq k'ahchi' qooj aha' wilik i mayijinik chinaah i loq'laj ixiim wili, je' ta wo' naq re' noq pan suqkiil laj k'uxliis, ne nqak'ul wo' chik kiwach aha' wilik i loq'laj tik narib'an, nariponik i jumeq' noq narib'an i jach, ninq'ijinik wo' chik qeh eh nik' nimaal aha' wilik i keet narib'an yu'naak, je' wo' chik re' narib'an noq narib'an i loq'laj jach. Re' ta naq Ajaaw nwih'ik chupaam i qak'achariik chi qaju'junaal taq awuuk'. Je' wili aha' wilik i tiq'anik xki'an chaloq taqe quch kamanoom wili pan suqkiil k'uxliis, re' keh nakikohlaam kiwa' eh ayu' nkuxik wach aha' wilik i k'uhtanik xqa'n. Ajaaw Dios taq ntob'inik aweh chawunchelaal. Tink'alenej taq aweh chaju'junaal, hat taq jarub' wilkaat taq ayu'. Chiwach i jumeq' wili, re' hoj aha' wilik naqak'uhtaam taq aweh, re' aha' wilik re' k'uxb'al, re' i ha' aha' wilik qak'am taq chaweh wili. Peet peet nanq'orom rab'iral aha' wilik i ha'. Re' maatz', re' q'oor ha', re' wili hi'. Q'oor ha'. Re' kapeh, pa re' wili, re' kikow, wilik chik taqe ha' je' kab' q'oor ha', pa reh i re' eh pa reh chik i muux je' rikab' noq nchalik taqe loq k'uxuuj, wilik chik taqe jenaj i ha' nkiq'or reh re' sa'im. Re' wili taqe ha', ha' wilik weht'al kiwach. K'aleen taq aweh chaju'junaal, chiwach i junk'aam wili wilkooj taq ayu' chi rik'uhtjiik taq aweh nik' nimaal i nelik chinaah wach ak'al ayu' pan qatinamiit. Ayu' i nelik ixiim, ayu' i nelik taqe raxjal, qakixlanil. Chu'nchel aha' wilik nenqilow wach ayu', re' ratob'il i Qajaaw quuk' aha' wilik i riyew qeh. Re' wili, re' i k'iyoy, nb'an i wiik, nkiyew i k'iyoy. Eh je' wo' hoq i xeep, wili i xeep, re' rax kinaq' taqe nelik chaloq, aha' wilik i risiij qeh i ak'al. Je' wo' hoq i tiib' kixlaan, eh je' wo' hoq wilik i muquun, chu'nchel i wi'k wili, i koq' ch'anq'oor, eh je' wo' hoq nqak'uhtaaj taq aweh i ra', eh je' wo' hoq xijor pan wi'k, re' wo' hoq risiij qeh chu'nchel i naah wach ak'al, eh je' wo' hoq i kinaq' pan wi'k. Re' wili aha' wilik i risiij qeh i Qajaaw, nqak'uhtaaj taq aweh chiwach i junk'aam wili eh nqatioxej reh noq re' reh i riyew qak'achariik eh riyew qano'jb'al, i riyew qakapew-b'al. Re' chu'nchel aha' wilik k'uxb'al i ha' wili nqa'n reh, ma' re' taj chi ta naq xa risuqkiil, ma' re' ta naq chi xa aha' wilik chi neriyew qansil, sino que re' wili nchalik chi reh wo' hoq aha' wilik rik'uhtjiik i qawii', aha' wilik i kikanaam chaloq qeh i qamaam qati't. Re' wili nqak'uhtaaj taq aweh. Nqatioxej keh yu'naak, qoh'ooj B'elejeeb' Ju' Yuuq' chi Kamaan K'ichee'. Aha' re' taqe aj k'uhtoom nakik'uhtaam qeh nik' wach nkik'uhtaaj Poqomchi' q'orb'al ruuk' i b'ihnaleem ma' Nanel, b'aaq eh i b'otz'. Qilow taq. K'aleen chaju'junaal taq, re' hin naniq'orik pa rib'ihnaal nchi q'orik b'aaq. Re' b'aaq nqilow wili je' ruuk' lik chik loq wach saqom, nanip'utum je' riq'ormojiik ru' chi'nchel nchi nawilow taq cho wilik. Re' wili: nib'aaq, ab'aaq, rub'aaq, qab'aaq, ab'aaq taq, kib'aaq. Eh naniq'orik pa rib'ihnaal nchi re' qab'aqil hoj k'achareel y naniwehchaam. Riq'or chi je' wili: nib'aqil, ab'aqil, rub'aqil, qab'aqil, ab'aqil taq, kib'aqil. Je' aj re' xinq'orik pa rib'ihnaal qab'aqil hoj k'achareel je' ruuk' lik chipaam qati'jolal. K'aleen hat-taq rich'iil aj cholineel chipaam chi molb'al wili re' Poqomchi'. Chipaam jumehq'iil wilik re' hoj nqakanaa' chi qakamaj re' chi xqab'an cho re' chi i b'otz' y riq'or qeh aj k'uhtaneel ma' Carlos. K'aleen aweh taq chi'nchel pa nimaal, este, qahb'iraj taq cho chipaam q'ahsb'al q'orik molaab' Poqomchi', ntaq'aaj suqkiil k'uxliis aweh taq chaju'junaal taq. Chipaam jumehq'iil yu'naak naqaq'orik chi riij i q'orik re' i b'otz'. Este, chi qeh la' hoj i nk'al na, al menos chi wiin i hin, este, xa je' la' ti yu' ritz'ihmjik na pan k'ux hin. Ma' je' ta po' re', re' til riwii' nchi ritz'ihmjik, re' kurman chi narikik chipaam re' nchi re' ib'otz'. Reh chi je' re' suq naqehchaaj, nachehchaaj peet k'achareel i riq'or wib'otz'aal. Re' pa rikab' k'achareel, awib'otz'aal. Re' roox k'achareel chi ju'junaal, rib'otz'aal. Pan k'ihaal chik, peet k'achareel pan k'ihaal, qib'otz'aal. Rikab' k'achareel pan k'ihaal, awib'otz'aal taq. Re' roox k'achareel pan k'ihaal, kib'otz'aal. Nqatioxej aweh taq, xojab'irej taq. Nqatioxej keh eh yu'naak qojsoljik chaloq pan tinamit Munchu. Aha' re' tzuhb'al aj Xej eh Wa'riik aj Keem No'j nkik'am chaloq qeh jenaj xejenik. Qilow taq. Nqajala'eej keh eh pan rukuxiik i kamanik wili nqayeew rujumehq'iil jenaj q'axoq aj Purulha'. Aha' naruk'uhtaam qeh kiwa' kihaa' aj Purulha'. Suqkiil k'uxliis aweh taq. K'aleen taq chawunchelaal, yu'naak nank'uhtaam re' wiik' reh taqe najtir q'iij reh nk'anaam reh qamaam y reh qajaaw. Chipaam i xuun wili wilik i pooch wiik'. Chipaam i xaaro wili wilik i chamb'ul. Chipaam i xaaro wili wilik i b'ajoj tiib' pan tukuj. Chipaam i wili wilik i k'isiin kinaq' pan naq'uum. Ayu' wilik i k'axeeb', wilik akak' iyooy, ayu' wilik i ak'ab'oj, ayu' wilik re' kakaw reh taqe najtir q'iij. Re' wili jenaj i wiik' eh xkikanaab' re' taqe najtir q'iij, ma' neeta nensas pan qak'ux, que re' wili jenaj i kapeb'al reh qamaam y reh qajaaw reh najtir q'iij. Dios taq aweh xinab'iraj tah.